Winnie Pinkies. Na Winnie Pinkies nĩwe mũeni waitũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na yu eo vano aende na ũsũngĩa mũkũlyo kuma kũla kwĩ mashabiki make na mashabiki ma Ekai Tũneene. Na mbaitũ, o nĩetha ngwenda ũmũlilikani o vanini, ũkethwa kwenda ũtũatĩĩa katika social media accounts sitũ, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, kĩla vandũ twĩtawa Ekai Tũneene. Kwoou wathi vaya katika social media handles sitũ, ũandĩke Ekai Tũneene, nũkwĩtha itũkwatya vau kwa wingĩ. By the way, make sure katika YouTube channel nĩ wa subscribe, mbaitũ, ku subscribe with a free. Yani, etha ve mũthĩnzĩo mũnene mũtonya ũtũnenga no ku subscribe. Na imagine ku subscribe nĩ free. Subscribe, subscribe. Na uma vau ũsyoka ũlika accountinĩ ya mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies, Winnie Pinkies. Wathi vaya katika YouTube channel yake, wĩmwĩthĩa vau awĩta Winnie Pinkies Official. Tafadhali, ĩka o ũla ũndũ twĩkaa. Imwĩsĩ mashabiki maitũ ũndũ twĩkaa, aume. Aume pio. Itũmwendete na itũmũkũlya kwa ndaya, ikenda wĩse kwĩthĩa nĩ mwatũ support. Yes. No mũndũ kwĩtwa Winnie. Yes. Vaa mashabiki makũlĩlye mũkũlyo. Ve mũndũ vana ũkũkũlya atĩ, ũmũnthĩ, ũketha ũte katika, ũketha ũtaina. Ũkwĩthĩa ũmũnthĩ ndwina, wĩtha wĩka ata? I love beauty. I love kudesign nguo, fashion. Unaweza nipata kwa hiyo industry. Yani we If it's not music, it's about beauty and fashion designing. Yeah. Kwoou yani we mũndũ wa fashion. By the way, no wĩsĩ ũsisya ũlikie o studio na ũsisya nethia we designer nye. Yeah, I do design na mambo ya beauty yote. Unaweza niona. So is with a side hustle? Yeah. Kana itha nio main, kĩla kĩtawa kitega uchumi. Kitega uchumi is beauty. Yeah, nini design, fashion design ndio side hustle. Na by the way, na ndũtavye mashabiki maitũ ma Ekai Tũneene ala makwenda kwĩka, ala makwenda beautifywa, ikenda wĩse kwĩthĩa imakũmanza vau. By the way, onakwa ingwenda beautifywa. Very soon, ningwenda beautifywa. Ũkwetha ũkwenda ũkũtuma ũkakũla ũkaseo, naweza kudisainia, na kuonyesha mali utashonewa. Yes. Ntakwa yu nye nĩngwenda kitenge. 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 Ndo mbona. Yeah. Aende. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies, na Winnie Pinkies, by the way, nĩ msanii wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai, na nĩwe ethĩĩtwe, by the way, ena mbathi kadhaa vano ũmwinĩte. Mũndũ ũkwĩtwa Winnie, ve mũndũ, ve wathi waku wĩtawa Mbitha Yesu. Yes. Mbitha Yesu. That was my first song. That is your first song? Yes. Wow, Yesu Mbithe, tiwa? Wĩsĩ kũya kwitũ twĩta, twasasya Mbithe Yesu. Mbithe Yesu. Naku nĩona vano nĩ Mbitha Yesu. Mbitha Yesu. Mbithe nĩ ta ĩsyĩtwa ya mũndũ. Mbithe, by the way, Mbithe nĩ ĩsyĩtwa ya mũndũ. Ĩsyĩtwa ya mũndũ. Aha. So Mbitha nĩ, oh, fiche. Mbitha nĩ fiche. Fiche, fiche Yesu. Chini Na ya ve wathi, mawazo. Ve wathi, by the way, ve wathi wa kumpya. Wathi wa kumpya, by the way, wĩtawa ata wathi ũsu? Wĩtawa Ngalama. Ngalama. Ngalama ya Ngelanio. Aha. Yes. The song is all about gharama ya msalaba. Akw'a Yesu kũtũkw'ĩĩa vu ngelanioni. Na bearing in mind, ookĩte akasyawa ta mũndũ, ona kũtw'ĩka e Ngai, haikuwa kitu rahisi. Kũtw'ĩka ĩ, wakũnĩwa mĩsumavu, akateswa sana juu yetu. Ndio maana nimeimba hiyo wimbo ya Ngalama ya Ngelanio. Wow. Yes. Wow. Now, mashabiki vaa maisye ũmũnthĩ ndwĩthũmwa. Ve mũndũ vana ũkũkũlya atĩ, kwasya, nĩwĩthĩte ũkwona katika events ũiperform. Yes. Yes. Kuma ĩla wambĩĩe kwina mpaka ũmũnthĩ, nĩ event yĩva waendie wa perform weew'a, hey! Mbaitũ, yani weew'a wathimĩka, na mafans maku meew'a nesa? We, kweli. Tũkwonete ũiperform, by the way, nyonakwa ve kũndũ twaĩ naku. Mashabiki, tafadhali, mwĩkangũli kũ? Okay. No niendete event kadhaa, but ve event ĩmwe ya mwĩĩtu wa asa wĩtawa Fortune Mwĩkali. Fortune Mwĩkali. Aha. Na ĩkaĩle nĩnaumisye wathi ũsu wa wendo. Ona ndwaĩ na video. So I think I felt good kwa sababu niliperform hiyo wimbo, ilikuwa mbele ya wasanii wengi. Ona mũndũ ĩ Maima. By the way, mũndũ kwĩtwa Mashima iko. Mũndũ ĩ Kalenga, mũtangasi wa Mũsyi FM. Yani kulikuwa na very much support katika hiyo event. Na moneka by the way masungite kwanza. Mũndũ kwĩtwa masungie mũno Kalenga. Hadi Kalenga. Twĩchoma, twĩchoma, lakini tuonie. Wĩvika vandũ akasya, DJ icokelela. Na mũndũ ũkwĩtwa, nini yesu inamĩonie, na mũndũ ũkwĩtwa Masekete. Masekete. Kulikuwa na Masekete. Mũndũ ĩ Phyllis Mutisya. Mũndũ ĩ Kalenga. Nzilani namonie kũu, by the way. Faith Nzilani. Yani kwaĩ masanii aingi, ona angĩ ndimesi syĩtwa. And they were very supportive. Twaendete support one of our artists ambaye ni Fortune Mwĩkali. So, in that event, onende na kwina nĩw'o twonie Maima alika. He was invited. We. Eka wathi tũvine. Nĩtwainie wathi, na by the way, katika YouTube, tivo? Wĩ katika YouTube. Andũ malike kũu meone. Meyone. We. Nĩtwainie. Nyona kwa wathi ũsu inakomania w'o na mũndũ ũkwĩtwa Maima ambĩa, we nũnew'ĩa athimĩka. Asante. So, wow, wow. Na yui, vena, maybe vena events ingĩ ũtonya kwĩtha maybe ũiperform, or maybe ve events ingĩ syũkĩte, ũtonya kwĩtha ũiperform? Events syĩthĩawa mbingĩ, twĩthĩawa tũithi launchinĩ sya asanii maitũ tũkamasupport. Na in case of other events, twĩthĩawa tũ update it, ũkethĩa mashabiki maitũ nĩmesĩ mũthenya ũyũ twĩthi vana, mũthenya ũyũ twĩthĩa vana. So huwa tuna update. So, in case kwĩthĩa vena event fulani, tuta update. Birthday yaku yũkĩte? Birthday yakwa nĩnavĩtie. Yakwa? Oh, yaku. Yakwa yũkĩte, nũkũkũ perform. If you give me a call, why not? Oh, mashabiki maitũ, birthday yakwa yũkĩte, lakini thĩna plans anyway. Lakini itũvanga na mũndũ kwĩtwa Winnie Pinky, ĩ kenda wĩse kwĩtha iwatũtavya mũthenya ũsu kana atumĩsya form, by the way, ithe twĩle ũvika. Ala. Ithe itũvika. No mũndũ kwĩtwa Winnie. Yes. Ve mũndũ vana ũkũkũlya ĩ, what is your favorite song? My favorite song. Amongst my songs. Yes. Wathi ũla wĩw'aa. Syonthe itwĩsĩ nĩ your favorite. Lakini ve, ona ta mũsyai, ve kana kala wĩw'aa. Syonthe i syana syaku, lakini ve kana kala wĩw'aa. Kana kau. Mbũi ya ũmiswe ĩ mũndũ kana akitwa. So, iwathi wĩva wendete? Mbathi syakwa personally, nazipenda sana. Lakini nĩnĩw'aa Mbitha Yesũ, wathi ũla nambĩĩe naw'o, wĩngiita vandũ. Nĩkwĩthĩwa naĩ mwau, naĩ naĩte nzĩanĩ. Naĩ, the song is very, ĩthĩawa yĩna message nthĩnĩ, kana mbitha Yesũ nthũunĩ syaku. Unaona? So nĩnendaa Yesũ ambithe. So nĩnĩw'aa wathi ũsu wĩngiita vandũ. It's very much inspired, that song. So I would say it's one of my favorite. That is your favorite song? Yes. Na bearing in mind, nĩw'o waniasha into the industry. Into the industry. Yes. Na ithuĩ twĩetha vano twakũthokya mũno na twakwĩtĩkĩla katika industry. Thank you. Now, ve mũndũ vano ũkwasya, ve mũndũ vano katika mashabiki maku, ve ũmwe wĩtawa Brenda Demo. Brenda Demo. That's my friend. Yes, that is your friend. Yes, e vano, by the way, ewa wĩ mwathima mũno. Vena mũndũ kwĩtwa Jones Mutiso. Ndyĩsĩ nĩ Jones kana nĩ Johannes? Jones. Jones Mutiso. Huyo ni tafadhali mfanyisia. Kĩsũngũ. Wewe twasoma Kĩkamba, tafadhali, tuelewe ithyĩ twĩ Akamba, twĩenda maũndũ mengĩ. Ũsu nĩ mũsanii, ũsu nĩ mũsanii. It's one of wale walianza kitambo. Na kwona mũsanii wa mũnene. Angu tavya ũkwona mũsanii wa mũnene akuko channel-inĩ cha wa mwini mũnini takwa. Inatumotivate, inatupeanga morale that etha mũndũ ta Jones ĩ, mũndũ ta Mielo ĩ, mũndũ ta Kasolo. Na Kasolo nũkomendia mbathinĩ sya asanii anini. Etha no akoka, unapata ka morale kengine kana keep on pressing on. Nĩũkũlya atĩ, na twĩ ũsũkana. Ngĩ twĩka ũu. Twaũkũlya tu. Tũũneena. Mũthenya ũmwe twakililye twĩ vandũ ĩ, katika interview fulani. Yes. Msanii ũmwe asya, "Nye nĩnĩkomendeaa mbathinĩ sya asanii. Ngwĩa, ngwasya, athimwa. Wathi ũsu mũseo, athimwa." Na ve angĩ, no kweli ve amwe matakomendeaa? Yeah. Ona no kũshare yo mũndũ na akaema kũkomendia wathi waku. Kana ũkaũmũtũmĩa ũkamwĩa ĩ, hata before itoke, ũkamwĩa ĩ audio, ngania, tambĩkĩthukĩĩsye wathi ũũ, wĩw'e kana ve vandũ. Ai ona nĩ ũkũ blue tick. Na ũkũ blue tick. Yes. So, kwona mũsanii mũnene, mũsanii wĩ vaya, akũkomendia mũndũ takwa. I'm just a beginner. It's very humbling. Yeah. Oh, yes. Yes. Hey. So, no twende, ve mũndũ kwĩtwa Molly Katuta. Molly Katuta. Molly nĩ Katuta fan. Is my sister. Oh, that is your sister? Hey. My sister in law. Molly, ĩtwakũkethia, ĩtwakũkethia. Twĩna maũndũ ĩtwakũkethia. My sister in law. So, no twende, vano ve mũndũ kũkũlya ĩĩ, which famous musician do you admire? Yaani, nĩ mwini wĩva wĩ ĩũlũ pyũ? Okay, iwataja ma Ũkambanĩ, twasye worldwide. Nĩ mwini wĩva wĩw'aa mwini ũno, yani, nĩ mwadimaya? Kwĩ aini aingĩ. Nditw'ĩka nĩnambĩa kwina. Mũndũ e Mikosi Gay. Nĩnonaa kwĩ Mikosi. Inspire. Sijui, sikuwa nasikia anaimba nini, but you could, yaani una flow na venye anaimba. So mũndũ e Mikosi Gay nĩ mwini wĩ vaasa. So huwa anani inspire. Ve Evelyn Wanjiru pia. Evelyn Wanjiru, she's very good. Acha nitaje tu wa Kenya. Wenda meana? Mawete, mawete. Nye shabiki ndana specify. Wenda ngũtajie meana? Situtavie. Ve aini ma Kikuyu pia nĩw'aa maini bless mũno. Kuna Sammy Irungu, kuna etawa ata ĩndĩ? Anapotea jina. Ndakethe ne Shiru wa GP. Eh, Shiru wa GP. Oh, yes, Shiru wa GP onakwa nĩ vata nake mũno. Ndio, sasa. Okay. Yeah. Ni wengi. Ah, ni wengi, maithela tuo. Maithela. Onakwa, by the way, nye nĩ ma appreciate ya mũno na nĩmendete na no mesĩ kũla tũkomanĩaa mo. Anyway, yes, mashabiki maitũ ma Ekai Tũneene kana mashabiki ma mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies. Nĩmũtavisye ũmũnthĩ twĩna mweni mwendete pyũ, mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Mwĩai. Nake etawa Winnie Pinkies, na Winnie Pinkies ũmũnthĩ vano asũngĩe mũkũlyo menyu na yu. Twĩona vano mashabiki vaa mũkũlyo mokĩte kũka. No mũndũ ũkwĩtwa Winnie. Yes. Vena shabiki vano kũkũlya atĩ, weso ĩthĩa katika scandal. In the industry. Katika industry. Maybe mũthenya ũmwe wamũka wĩthĩe ũtrendĩte. Hapana. Hapana. Nũndũ secret nĩ kyaũ? Nũndũ itwonete aini aingĩ kwanza ma gospel yu. Itwonie mũndũ ũkwĩtwa nani. I think nĩtonya kwasya mwakosana na mũndũ, wona simũ yake, kũu no ũseo ũkamwĩta mũkaneena. Na mũkethwa mũtaneenany'a, no mũka invite friends. Vaĩ mĩla vu wa friends, you can invite your pastors, atumĩa ma kanisa wenyu, mũkaneena. Okay. At least vau ndikwona ta vaĩ mĩla vyũ. Lakini pia, ikunethiwe andũ mayasya saingĩ aini ama gospel matũmĩa scandals isu kwĩyũkĩlya. Maybe, yes. Mũndũ enda wathi wake maybe ũtrend, enda amanyĩke, aithi vaya ineena maũndũ. Maybe, yes. Nĩw'o ta something, ta kĩndũ kĩthaa kĩplanĩtwe. Paundi to no mana, but maybe no ĩkakũkĩlya, kana ĩkakũa vyũ. It can kill you in the industry, ama ĩkwĩnue. But no tũkĩlona nzĩa ĩla yaĩle. Nĩ lazima tũkatrend na scandal. Si lazima. Now, o vano twendee no minũkĩlĩlya, ve shabiki vano kũkũlya atĩ, ũnewa mwanya kana ũketha katika position ya kuchange industry. Industry ĩno, especially industry ĩno ya gospel, nĩ kyaũ ũtonya ũchange? Yu wanewa mwanya ũchange. Yes. Ũchange maybe the industry. Nĩ kyaũ ũtonya ũchange? Kĩndũ kya mbee, ndonya kwasya kana wathi aini nĩmainaa. Na ũkethĩa nĩwatũmĩa, nĩ umespend sana kwa hiyo ngoma, but haikurudishie. Tũinaa nĩ kwĩtha tũinĩa biashara, but mwathi w'o ndũtonyeka vate mbesa. Music is all about, nũndũ nũkũthi studio, isu nĩ mbesa, nũkwenda video, unataka hata kudress in a good way. Wathi ũsu wĩthaa ũspendĩte mũno, but airudishangi. Nĩnĩw'aa aini aingĩ maicomplain ũvoo wa kwasya kana maybe skiza ndĩvaa, ndĩvaa nesa, onetha nĩyĩvaa. So, nĩ ngatua change nasya atĩ, tũkakwata mũndũ tonya ũtũpromotia wathi proper. In the skiza industry, in the, hata YouTube pia. At least mũsanii wĩthĩe, asanii aingĩ methaa me mavinyĩĩe. So, tũkakwata o mũndũ ũtonya o kũũngamĩa wathi o nesa piũ piũ. Ndikwasya kana ala mevo maũngamĩe kana mayũngamĩe nesa, but at least we want to push somewhere wĩthĩe wathi nĩ ũtonya kũtũngĩa mũsanii nĩ kana aendee na kwĩka mbathi ingĩ. Nyie no nasye vau tũkongamĩĩwa nesa, no kwĩtha mũsanii akatetheka. Wow. Yes. Wow. Vaa ve mashabiki maku, mashabiki vano ngwona vaa me tuned in kabisa. Ve mũndũ ũkwĩtwa Alphonse Mutiso. Alphonse Mutiso, ve na mũndũ ũkwĩtwa, Alphonse Mutiso, yeah. kwĩtwa Faith Mutanu. Faith Those are my TikTok Those are your TikTok friends, eh? TikTokers, yes. Hai. Ona vano ve na Evelyn, Evelyn Zilani. Evelyn Zilani is my friend. Ve na Isaac Woni. Ve na mũndũ ũkwĩtwa Faith Mulei. Faith Mulei no Faith Mulei ũmwe. Faith Mulei, ũcio Faith Mulei, tafadhali ngũnĩa simũ. Ve na Esther MKE. Esther Munyuoki. That's Esther Munyuoki. Yes. Wow, Esther Munyuoki. She's also my friend, yeah. Nĩona vano ve Mesh, Mesh Musyoka. Mesh Musyoka, i Mesh, Mesh ũla ũmwe. No, huyo ni wa TikTok. Oh, ũsu ni wa TikTok? Yes. Oh, nĩona ate ũla Mesh ũngĩ. Ve na Gladys, Gladys Gutu. That is wife to producer Fengo. Wow. Wow, wow, wow. Kwoou vano, kwoou vano, yani, vaa mashabiki nĩona nĩ mashabiki maingĩ. Anyway, mashabiki ma mũndũ kwĩtwa Winnie, kana mashabiki ma Ekai Tũneene, tafadhali comments vaya katika comment section, itukwenda ũmwona vau, mũkũlĩtye mũkũlyo kwa wingĩ. Now, vano ve mũndũ kũkũlya atĩ, tuendee na ũminũkĩlĩlya. Ve mũndũ kũkũlya, what next? What next? Yes. Twauma vaa, what next? Twĩthi ũndũ veva ũnũtũtongoesya. O wathi ũla veva ũnũnenga, wathi ũla Ngai ũkũnenga will be the next one. Oh, yes. Ve ũmwe maybe ũtonya kwĩtha wĩ vandũ wendeea kũua, kana imbingĩ siendeea kũua. Sithaa si mbingĩ, lakini kũlekya wathi wako idependea na grace. Wathi ũla saa isu ngwenda ũlekya, yenye iko na grace. No kwĩtha nini tu nĩguo ngwenda ũlekya, but unapata hii ingine ndio iko na grace mingi kuliko hii. So nĩlikasya wathi kulingana na nĩnendaa kwĩthukĩĩsya veva mũno. Kama ni hii, ni hii. Yes. Wow, wow. So, mashabiki maitũ, tuendee na kũminũkĩlĩĩlya na mũndũ ũkwĩtwa Winnie, Winnie Pinkies. Winnie Pinkies. Na yu Winnie Pinkies, kwa kũlyo kakwa ka mũthia, ikakwa kano ti ka mashabiki. Nĩ ũkũlya, nĩ itũnonie vaya last, was it last week? Last week, vaya after kuapisha president, president ũla yu ĩ kĩvĩlanĩ, mũndũ ũkwĩtwa, William Ruto. Daktari William Ruto. Vaya katika mitandao andũ imanenie mũno makwasya, by the way, iveti ila nzeo matukwani, iveti ila syĩ na short hair. Short hair and short. Wow. Short hair. Ah, lazima ungeuliza hiyo. No, iwe si ningi, ningi. Na yu nye ilo likie, by the way, nĩsũvĩisye nethĩa ya short hair. Secret ũndũ ne chau kana ũndũ vethaa kotan kevendi katika short hair. No, basically, kila mũndũ e style ila yake wĩw'a, I'm comfortable in this. Nikifanya hii nasikia niko sawa. Mi basically kũsuka ona ndisete mũsuko wĩva ndonya ũsuka ngĩkala nesa. Kuma o tene nye ndi mũndũ wa ũsuka. So that's why the short hair. Kũvethaa ka vibe fulani, yani vethaa ka ũtanu fulani ka saluni kũthi ũkwĩkala o saluni, ũkwĩthwa kwĩo kwĩkala o saluni ũsukwe 3 hours, masaa onthe. Na it's painful also. It is painful. Yeah, wengine unashikanga unapata ni uchungu. That is not my thing. I rather go to kinyozi. Eri ni spend 1 hour kwa kinyozi, but yeah. Okay. Yeah, that is my thing. Now, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Winnie Pinkies, Winnie Pinkies. Yes. Na yu twendee na ũminũkĩlĩlya. Now, ĩkũlyo ya mũthia, ĩkũlyo ya mũthia, vaa ve shabiki vaa wambĩa kwenda ũtumia mwambane. Anyway, mashabiki maitũ nĩ mũtavasenye tũkamũnenga kĩla mwatwĩtya. Na nũndũ ĩkũlyo ĩno imwamũkũlya, keka nyie yesũngĩe. Between Maima, Kativui na Alex Kasau, who is your favorite? Aja vikio no amotumia mwambani, please, niko ndio mũthembi utwithukisia. Vaina yenge akaje. Yesu aiwa asia twivinga na Yesu. Avinga tu avanga tuvinge na Yesu na vandu ethiwa asia tuvoye twamina. Ai mama ni weza ma. Yes, so asia masũngĩe, masũngĩe alafu ũitũvoya tũmine, tũmine show. Maima. Between Maima, Kativui na Alex Kasau, who is your favorite? Must I explain? Ndo kweka ale ninge maybe nani, shabiki ndanasya u explain. Nitaje tu. Utaje. All the three are talented differently. Yes. Lakini because nimeambiwa ni choose mmoja, nitaenda na Alex Kasau. Alex Kasau. Kulukulu. Eta omusu kwa kulukulu usu. Ngwitha ngumukunia simu o kwa mituki kenda wise kwithia iwamanya ena shabik mpya wa gospel weta Winnie Pinkies. Yes. Anyway, Winnie Pinkies, twi na utanu mwingi muno mwakuka kwitha nau katika studios ino situ sya Ekai Tunene. Na yu ndeto ya muthia maybe ila utonya utavya mafans maku, utonya umatavya ata, twendee na uminukililya. Makwatilile vau. Makwatilile vau. Makwatilile vau. Makwithie va katika social media accounts? Winnie Pinkies YouTube, Pinkies katika TikTok, Winnie Willy pale Instagram. Nĩthĩaa vau na namba yakwa ya simũ no isu nanengane. If you want me, you can call me. Oh yes. For biashara, crusade. Yeah, I'm available. Oh yes. Yes. So mashabiki maitũ, nĩtwavika mũthia wa kĩlungu. Na nĩmũtavazenga mwĩa yani vaa nĩvo tũmũwĩa na tũimwĩvũya. Ndisi kwĩtawa kwĩvũa ĩ kana ĩ vaa nĩvo tũmũwĩa na tũimwĩvũya. Shabiki itũ etha ve maũkũlyo maybe weew'a mũndũ ũkwĩtwa Winnie atanasũngĩa nesa, waya katika comment sections, tafadhali, tafadhali comment vau. Kũlya maũkũlyo vau na itũ kwĩtha tũmwatĩa o kwa mĩtũkĩ wĩse kwĩthĩa nĩwoka ũsũngĩa maũkũlyo make. Yes. O twendee nesa na nĩmũkũlya shabiki maitũ wĩse kwĩthĩa nĩmwaendeea kũsupport aini maitũ, nĩmwaendeea kũsupport talent katika aini maitũ, mũmatie katika social media accounts syo. Tafadhali musubscribe ome na mushare mbathi syo. Oh, mushare mbathi syo, mushare. Tushare, tushare, tushare. Na vaketha ve mũndũ maybe ũkwĩw'a ena kĩndũ ũtonya kũka vano twaneenea, tafadhali katika comment section vaya ithoi comment na ũtũkũnia kala kanamba nĩ nĩmũnengie 0729521275. Nũkwĩthwa ũngwatya vau ikenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania. Wĩse kwĩthĩa pia nĩtwakũna maũndũ nesa. Mũndũ ũkwĩtwa Madam 2020 anambĩie tũkũne syĩndũ nesa. Baitũ nanye nĩkũna syĩndũ nesa. Nĩ jaribu pia wĩthĩa itwakũna syĩndũ nesa. Yes. Anyway, so ve kĩndũ kya mũthia maybe ũtonya ũtavya mashabiki? Kĩla ndonya kwasya, aini ma gospel, twĩthĩwe twĩ ũkũsĩ, twĩthĩwe twĩ, as in mwelekana, that ona mũndũ no akasisya mũendele waku akasenzya, akasisya endete nzĩa nthũku akasyoka. So tũũngamĩe ũkũsĩ. Kwĩtha wĩ celeb kana kũtrend is not very important. Tai nĩũngamĩĩte ũkũsĩ waku. Kweli. Yes. Oh yes. Shabiki saitu tafadhali, aku shabiki waitu tafadhali behave na ũkũngamĩa ũkũsĩ waku. Weta shabiki. Wĩna shabik. Anyway, kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue, AKA Kala Kamwana kwa Kambani Mbaitũ na kuno twĩ kĩseseni kĩtawa kĩsese kya Triple P TV. Na Triple P TV twĩ kĩlungunĩ kĩmwe mwendete pyũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũnene. Twonane ũnĩ, same time, same place. Ngai omwathima. Nĩtũmwendete mũno. Mwah! Amen.